Khrip khe khlimhi dinini ani ebo video gijisa ang skang ri labu phaima baoba ani YouTube channel ha. Ani mamarao babarao, ani bda phlungrao, ani bubi bandaorao, ang script khe bo ani ebo program khe kisa jenyasi skang ang khrip khe khlim, khlim daladu. Ode dini ang Evan Suraj Nunisa. Ode Nunisa tede bthijaya. Jing Khasar raola, jing Khasar dong era khela jing la, jing khela Bormon ta thire. Ang mo saosi Evan Suraj Bormon. Ode dini khrip muluk bubimni sibung madai dada jing suahi khrip bo phailaidu. Ode odebani khlaihi ani daphlungrao, adungrao ajangrao, jing madai suaya thiyarao saosi giri, khrip bo suadu. Thikhabo dini ang saosi, dini uli ning madaini, khrosaoni madairaoni kharmin khe gijisa, ani ebo YouTube channel ha labu phaima baoba. Beri khe de khrip sibung madai thi, jing madai khe jing sualaire, bilaire. Serbala bondo khe suaba, serbala dain, sain, di, ode serbala jar khe bo jar khut sualaire, serbala rang khe bo suare, adungrao ajangrao, muluk bubimni sibung, jarni madai khe suaba ha, kisim kisim, jathai jathai jang, jar khrip bo suaba jar golamani khlaihi, odekhlai madai jing muluk bubimni sibung khrip bo jarne jar gomani khlaihi, phaiginyaba basai ha, hamba basai maimani khlaihi, hamba bubli khe maimani khlaihi, khadimani khlaihi, khrip bo jarni jar madai khe sualaire, adungrao ajangrao. Thikhabo dini ang nisini skang ha gijisa thim baoyabde, ang bo uli ning skang ha, ani aju sao adai sonphrang jingbo, angbo jini Hindu dormo ha dong hining uli ning phaiba, dephapba, jiphapba. Thikhabo saisi khali ani khlaihi iliyaba basai, iliyaba bubli phaiba, je khasaoyaba madai, madai thiyabala, madai thiyakhe jing khrip sibung, bede jajare madai, bukhe tharmaidu na tharmaiya, uli thidabo ang dini gijisa thim baoba. Beri khe de madai thiyabde khasaoyaba, madai thiyaba de maya majang gablayaba, madai thiyabde hamma jang gablayaba, bukhe thire madai. Jesi ki jini buma bupha, jini habsaoni madai, Ephesians chapter 5, verse 1, ora verse 2 ha rebdu, madai thiyabde khasaoyaba se. Odebani jesi ki jini buma bupha jing khe, jini mama, jini buma yaba, jing khe hoha dainji, dainsiku deng dada, jing khe hajai ri, thorai rihi, deri ba juri ba, yao ega bainang thibo, ba waiha birsing jaonang thibo, ba accident janang thibo, uli bonsi jing khe khrang hi deri juri phaiba. Odebani bonsi jiya hi, bonsi lingya hi, jine jiri lingri hi, jing khe deri ba juri ba. Adungrao ajangrao, jine ebo muluk ham, Birthi phlang khe phunuba. Ebo ning jini madai. Odebani badam ma sibung je dini madai thiyaba sere, madai thiyaba bede jajare uli tharmaiyarao badam ma sibung muluk ha dong. Adungrao ajangrao, jing madai khrip bo jarni jar khadima maimani khlaihi, phaiginyaba bubli ha hamba basai maimani khlaihi, jing khrip bo madai khe jing suare. Jarni jar gomani khlaihi, hamba basai maimani khlaihi. Thikhabo adungrao, jing ha salai jing madai suakha thibo, jing madai suayabani kharmin jarmin khe ragao si khlaihi madai thiyaba bidehe, madai thiyabala bije jajare thihi jing tharmai reda. Madai thihi jing suayarao badam ma muluk ha dong thi ang thi thim jingba. Naila adungrao ajangrao, bondo khe sangsayaba bo dong madai. Madairao se bondo khe sangsayaba, bo dikide bo bondo se. Naila adungrao ajangrao, dini longthai khe jing suadu. Longthai bo bo longthai se. Longthai khe sangsayaba madai dong thi dini ang nisi ska thirma mijingba. Dain khe serba sereba khlimdu, sain khe serba sereba khlimdu, sain khe sere sangsayaba, adungrao ajangrao? Sain khe sangsayaba bo sangsayasa dong, bo sangsayaba sere? Dini serba sereba jar khe jar khut madai thi, jar khe jar sualaire. Adungrao ajangrao, ning ang khe la sere sangsayaba dini? Odebani ang thiyaba si khrip ni bisingha bo jing je khlimyaba buthu khe khasaoyaba madai, sangsaya madai sangsaiba. Odebani adungrao ajangrao, dini madai thiyaba bede khlaihi jajare. Dini jing khrip bo madai jing suadu, bo madai buthu dini bra dongba? Bo madai buthu nadi khusi dangdu? Dini jing phaiginyaba basaiha jing hamba basai maimani khlaihi, jing hamba bubli maimani khlaihi jini madai khe jing phorong ni sainbli ni jing madai khlimdu, suadu, mani hi phailedu adung rajarao. Thikhabo, nini phaiginyaba bubli ha, ning daodi daosa daina daini nang niya. Ning madai sgang khrai huyu huyu hudi nang niya. Malai ning khe hamya khlai kha thide, nina hamyaba nangye thao nang niya. Ning khe hamya khlaiyaba, malai hamya khlaire, nina hamya khlaiyaba nangma se adung rajarao. Ning khe malai jadu ban bidari kha thide, nina nangma se adung rajarao. Ulbaha jing je khadi hi jing suayaba madai, ulbaha bra thangba? Nini madai bra thangba ulbaha? Ning khe jodi sogo phiya thila adung rajarao, bo madai bra ha dongba? Jing madai suabala adung rajarao jing khadima maimani khli. Phaiginyaba basaya hamba basai khe maimani khli jing madai khe suare. Adung rajarao, jini buma bupha, jini bada phlung bubi bahandao raobo. Jing hosi buma ni honi phrang masi hajai smai phaile rao buthubo. Malai jini khe jodi dore sure khede, malai jodi jing khe nam bai jire khede, hamyab jaga thangma jing thangphlang re khede, adung rajarao, bunsi jing khe hamyab jaga thangphlang nang ban khlaihi, bunsi jing khe magna re. Malai jing khe dore sure khabo adung rajarao, jini buma bupha yaba, jini jaga ha, jini phanslai ha, jing khe malai jang dothai jaonang, suthai jaonang bani khlaihi, bunsi jini khlai khaising re birsin re. Jinini jodi buma bupha jodi uli hamba khusi dang baring dut khede, adung rajarao. Nini khasaoyaba madai, ning khe dini su je sangsai buai dengyaba, bo ning khe badam ma khasao mam jing dut thi ang dini thim jingba. Odebani bo khasaoyaba madai, sangsaya sa sere dini? Jing madai suaya, jing madai suaba ha, jing regao sikli hi, mithi sui tharbi khrim so hi, jing regao sikli tharmai krimsi, mithi krimsi hi, jini madai khe jing suakha thide ham nang thi thi ang thim jingba. Dini khasaoyaba madai de adung rajarao, Gabra Jisu Khristo, ning khe ang khe khasao dada sin niya, limyarao sayarao khe hamri dada sin niya, burskai soitan gajaoyarao khe rukhon dada rukhlai dada sin niya, burskai soitan phrang ning khe sura sin niya. Ning ang, jele ning lim hi sahi dongbaha, sma nai jao dada, jele ning ning ang burun dainbalai ning, daono daosa dainada, ning ang hambalai jasu sining. Nini ani phanslaya Gabra Jisu Khristo Calvary cross ha, daobra ha thiphaiba adung rajarao. Odebani sere bo khe lonre, bo gama thaoya, bo thaoglao ni hayu maima. Odebani adung rajarao dini Gabra Jisu Khristo khe, jing ang bo sgang ha uli ning, ang sgang ha Gabra Jisu Khristo khe tharmaiya sin sgang ha, ang bo uli ning, Gabra Jisu Khristo khe de jing gusu se baoba. Odebani Gabra Jisu Khristo khe jing khnama mijingya, jing khna kha thining, jing saokhim gosong jare. Jing khna thinde jing khnai gosong jare Gabra Jisu Khristo khe khna khala. Jisu Khristo thiya jing khnaba mo mijingya Jisu Khristo khe. Odebani thli adung rajarao dini Jisu Khristo sere dini? Bo khe bo jing tharmaima nangjare. Odebani adung rajarao dini smai ha, nisi dukhu hadi jang jodi, nisin madai khe suai jodi, nisi dukhu hadi, nisi phaiginya basaya bo uli ning, nisi dukhu hadi, nisin jamdaoya, nisi jodi suk santi maiya, adung rajarao. "I am the way, the truth, and the life," da thidu Gabra Jisu Khristo, ang ning lama gibi hayu. Ang ne thengri saosi buphana thangphiya. Ili ning rebdu kho, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believe in him should not perish but have everlasting life." Madai phirthi khe hamsining hamjaoba, bo jarni basa saosima mung yap khe riba, sere bo khe lonre bo gama thaoya, bo thaoglao ni hayu maima. Adung rajarao nisibo Gabra Jisu Khristo khe lon hi, khajang mujang nainai. Nisini dukhu, nisini hadi, nisini waimu, nisini khosto, khrip khebo, jing khe bo muluk bubim ni dukhu ni phrang sugo mantlihi. Madai Ishwar, boni sasik masi mamung yaba Gabra Jisu Khristo khe riba. Sere bo khe lonre, bo gama thao nangya, bo thaoglao ni hayu maima se. Ani short message eran jamridu. Thank you.